Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Вежсяс оз сӧмын чужӧм да пытшкӧсыс, но и уджалан ногыс. Который располагается через дорогу от действующей поликлиники. Всем это неудобно. Вуктылын тыр ӧдӧн дзоньталӧны районса больнича. Ӧтка пенсионеръяс да семьяяс отсӧгтӧг оз кольны. Талун миян республикаын 500 волонтёр, кодъяс вайӧны продуктаяс, лекарстваяс. Карантинын пукалысь войтырӧс продукта да лекарствоӧн могмӧдӧны волонтёръяс. Медводдза марка, важ письмӧ да весиг револьвер. Ми аддзам тайӧ фото вылысьыс почтальон, коді как раз таки почтовӧй ящикысь кӧсйӧ кыскыны письмӧяс. Республикаса национальнӧй музейын воссис Земскӧй пошталы сиӧм выставка. Ковид серти нӧшта ӧти омӧль рекорд. Комиын висьӧмыс кӧвъясис нӧшта 1274 мортлы. А тадз вӧлі висьталӧны, мый кор ӧти лунӧн кутас висьмыны 500 морт, сэки нин медицина тэчаслы лоас зэв сьӧкыд. Сэк жӧ ковид босьтіс олӧмсӧ 10 мортлысь. Ставнас регионын тайӧ висьӧмысьыс куліс нин 2785 морт. Та мында уджыс медикъяслӧн некор на эз вӧв, а омикронӧн кутас висьмыны пыр унджык морт. Та йылысь висьталіс республикаса юралысь. Сэк жӧ сійӧ пасйис, мый регионын эз дзикӧдз дугӧдны сетны план серти медицина отсӧг. Збыльысь сійӧс ёна чинтісны, но больничаяс водзӧ примитӧны чорыда висьысь войтырӧс. Торйӧн кӧ туберкулёз, психиатрия да пыкӧса висьӧмъясӧн нёрпалысьясӧс. По онкозаболеваниям существуют прям целые фейки, такие мифы о том, что все сокращено, онкобольные у нас остались без помощи, без химиотерапии и так далее. Совершенно это неправда, вовсе не так. Так вот, по онкозаболеваниям Коми республиканский онкологический диспансер принимает пациентов и тех, кто нуждается в госпитализации, тех, кто нуждается в лучевой химиотерапии, и в этом смысле онкобольные полностью выполняют и получают схемы. Вот ко мне были обращения о том, что схемы нарушены, онкобольные не принимаются на лечение, медикаменты не выдаются и не прописываются. Совершенно не так. По онкобольным вся медицинская помощь оказывается. Пациенты, получающие противоопухолевую лекарственную терапию в наших двух отделениях, получают ее полностью, в полном объеме. Пациенты, которые лечатся у нас на дневном стационаре, также получают все в полном объеме. И отделение радиологическое лучевое лечение также получают в полном объеме. На сегодня приостановлены для проведения карантинных мероприятий хирургическое отделение, но после того, как мы проведем профилактические мероприятия, обработается отделение, отделение будет работать вновь. А пенсионеръяслы, медводдза группаа вермытӧмаяслы, вермытӧм челядьлы да хроническӧй нёрпалысьяслы, кодъяслы колӧ дыр бурдӧдчыны, лекарство босьтӧм могысь рецептъяс кутасны кырымавны 90 лун кежлӧ, медым налы эз ковмы мунны больничаӧ. Важ ногыс жӧ сетӧны тэрыб отсӧг, а челядьлӧн больничаяс тшӧтш зільӧны сетны став колана медицина отсӧг. Торйӧн нин хроническӧй, пыкӧса да мукӧд висьӧмъясӧн нёрпалысь ныв-зонлы. Кад кежлӧ сӧмын дугдісны примитны дзоньвидза челядьӧс профилактика могысь видлалӧм да план серти вакцинация. Ӧтка пенсионеръяс да семьяяс, кодъяс пукалӧны карантинын, отсӧгтӧг оз кольны. Продукта да лекарство налы ньӧбӧны да вайӧны ставроссияса йӧзкостса фронтын водзмӧстчысьяс. «Мы вместе» акция збыльмӧдӧны ковидлӧн вывтіасьӧмлӧн медводдза лунъяссянь. Волонтёръяскӧд аддзысьліс Елена Хозяинова. Дарья да Егорлӧн уджалан лун заводитчӧ заявкаяс видлалӧмсянь. Олӧма йӧз быд лун шыӧдчӧны отсӧгла. Кодлыкӧ колӧны лекарствояс, кодлыкӧ продукта. Кыдз видлаласны кабалаяс, мӧдӧдчӧны лавкаӧ. В основном это помогает продукты, лекарства доставить. Ёнджыкасӧ продукта, лекарство новлӧдлам. Кодкӧ корӧ ветлыны аптекаӧ, а кодкӧ весиг лӧпсӧ оз вермы петкӧдны керкасьыс, петны оз вермы улич вылас. Заявка збыль уна. Галина Михайловна олӧма йӧз лыдысь, коді шыӧдчис отсӧгла волонтёръяс дорӧ, сылӧн бырис лекарство. Том йӧз асывсянь ветлісны аптекаӧ, и со керка дорынӧсь нин. Пакетсӧ сетӧны патераӧ пыравтӧг. Это горячая линия акции «Мы вместе», волонтеры. Все, вы туда будете звонить в следующий раз, говорить, что вам нужна помощь, что необходимо, и вашу заявочку потом нам передадут, а мы уже дальше поможем. 8 800. 8 800 234 11, да? Йӧзкостса фронт тадзи уджалӧ коймӧд во нин. Талун заявкаыс ёна этшаджык сы дорысь, кор вирус сӧмын ӧддзис, но век жӧ ӧткымын олӧма йӧзлы отсӧгыс колӧ на. Талун миян республикаын 500 волонтёр, кодъяс вайӧны продуктаяс и лекарствояс пӧрысь мортъяслы. А Сыктывкарын 50 морт, кодъяс также волонтёръясӧн уджалӧны и вайӧны лекарство и продуктаяс. Волонтёръяс уджалӧны каръясын, ӧд сиктъясын йӧзыс ӧта-мӧдсӧ бура тӧдӧны и кодлы колӧ отсӧг. А тіянлы кӧ колӧ отсӧг, шыӧдчӧй «Мы вместе» порталӧ либӧ социальнӧй везъясын кольӧй заявка. Елена Хозяинова, Дарья Вологжанина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Коронавирус оз сибӧдчы. Комиын водзӧ мыськалӧны, пелькӧдӧны общественнӧй транспорт. Тайӧс вӧчӧны, медым этшаджык войтырлы кӧвъясис вирус. Та дырйи ковидысь виччысян правилӧясӧ колӧ кутчысьны и ветлысь-мунысьяслы. Кымынысь юркарын мыськалӧны автобусъяс, тӧдмаліс Татьяна Супряткина. 46-ӧд номера автобус пырӧ АТП-ӧ стрӧга расписание серти. Дезинфекция вылӧ мунӧ 5 минут гӧгӧр. Тайӧ схема серти уджалӧны ковидлӧн заводитчӧмсянь нин. Кыкысь луннас нуӧдӧны санитарнӧй обработка. У нас есть раствор, который мы делаем, да, Ника, то есть Раствор дасьтам асьным, 10 литра вылӧ пуктам нёль таблетка хлора, мед виас став микробсӧ. Ставсӧ пасйалам журналӧ, кымын автобус муніс санобработка пыр. Мыськалӧны ставсӧ: пуклӧсъяс, кутчысянінъяс, весиг джоджсӧ киськалӧны. Помимо дезинфекции автобусов у нас... Дезинфекция кындзи быд лун видзӧдам, кыдзи уджалысьяс кутчысьӧны маска новлан режимӧ. Быть нуӧдам предрейсовӧй да послерейсовӧй медосмотръяс. Ставныслы сетсьӧны маска, перчатки да антисептикъяс. Вирус бара на ӧдйӧ паськалӧ и кокниа кӧвъясьӧ. Та вӧсна овмӧсын дасьтысьӧны содтыны дезинфекция нуӧдан кад. Требования менялись, в определённый момент были послабления. Воліс сэтшӧм кад, кор луннас позис ӧтчыд обработайтны ставсӧ, кор чинліс висьысь лыдыс. Но ӧні бара со содӧ, и бара колӧ мӧвпыштны санобработка содтӧм йылысь. Но и ветлысьясӧс корӧны не вунӧдны правилӧяс йылысь. Новлыны маска, перчатки да мӧвпыштны бура, кор петны туйӧ, кор йӧзыс медся этша мунӧ. Татьяна Супряткина, Ксения Лосева, «Юрган» телеканал. Таво Койгорт да Печора районса Кожваын восьтасны сідз шусяна вежавидзысь поликлиника. А сэк костӧ Вуктылын тыр ӧдӧн дзоньталӧны районса шӧр больнича. Тані подрядчик вӧчасьӧ нин куим тӧлысь. Та дырйи бурдӧдчанінлӧн вежсяс оз сӧмын чужӧмбан да пытшкӧсыс, но и уджалан ногыс. Уджъяс донъяліс Надежда Бушенева. Подрядчик тыр ӧдӧн нуӧдӧ уджъяс. Регыд нин тані лоас ӧнія кадся регистратура, электроннӧй табло, асланыс колл-центр. И ставыс ӧтилаын. А водзын пациентъяслы ковмывліс ветлыны некымын стрӧйбаӧд. Перенесена регистратура, это уже наболевший вопрос у нас, когда регистратура располагается через дорогу. Тайӧ юалӧмыс уна во кежлӧ нюжаліс. Сэтшӧма вӧлі дӧзмӧдӧ, кор ӧтилаын регистратура, мӧдлаын ачыс поликлиникаыс, а ӧні со лоас ставыс ӧтлаын. 5 миллион видзасны поликлиника выльмӧдӧм вылӧ. Сьӧмыс тырмас и пыранін дзоньталӧм вылӧ, и терапевтъяслӧн нёль кабинет выльмӧдӧм вылӧ. Некоторые неудобства вызывает проведение этого ремонта. Ремонт мунӧ и, дерт, абу ёна кивыв та дырйи. Ковмӧ уналаын петанінъяс тупкавны. Но йӧзлы гӧгӧрвоӧдам талысь коланлунсӧ. Ӧні дзоньтасям, а бӧрас ставыс выль да мича лоас. Федеральнӧй проект «Видзтана регистратура» Комиын пансис нёль во сайын. Выльмӧдісны челядь поликлиникаяс. А верстьӧяслӧн больничаясын абу на быдлаын ремонтыс вӧчӧма. 47 стрӧйба сӧмын дзоньталісны. Основная цель у нас заключается в том, чтобы сберечь, сэкономить время медицинского персонала. Медшӧр могыс — видзны медикъяслысь кад, а пациент мед стӧча тӧдіс, кытчӧ воӧ, код ордӧ да кутшӧм кад кежлӧ, мед тӧдіс, мый больничаӧ волігӧн уна кад оз видз. Эштас проектыс кык во мысти. Сэк кежлӧ колӧ видзтана регистратура восьтыны быд поликлиникаын. А сідзкӧ, позяс стӧча шуны, мый медицина вуджис выль тшупӧдӧ. Надежда Бушенева, Виктория Палкина, Василиса Греченёва, Илья Пузанов, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. А Ухтаса поликлиникаӧ вайисны выль оборудование, мый судзӧдісны «Демография» нацпроект подулын. Кыдзи тайӧ кокньӧдас олӧмсӧ специалист да нёрпалысьяслы, тӧдмаліс Наталья Муравьёва. Кымын водзджык эрдӧдны висьӧм, сымын ӧдйӧджык позяс мортлы сетны отсӧг. Та вӧсна и зэв тӧдчана ас кадӧ нуӧдны диагностика. А вӧчны тайӧс Ухтаса поликлиникаын ӧні лоас ёна кокньыдджык. Татчӧ воис выль УЗИ аппарат. У нас предыдущий аппарат был... Миян водзын важджык сикаса аппарат сулаліс, а талӧн качествоыс, картинка, снимок серти, ёна бурджык. А сідзкӧ, эм позянлун ас кадӧ аддзыны став торкалӧмъяс. Бура-ӧ кагаыс сӧвмӧ мам-пиас, абу-ӧ кутшӧмкӧ патология. Мы тогда выбираем тактику. Абу кӧ ставыс бур, тайӧс кӧ петкӧдлас снимок, кутам мӧвпавны, мый вӧчны нӧбасьысь анькӧд. Ковмас кӧ, ыстам Москваӧ либӧ Санкт-Петербургӧ, мед видзны кагалысь олӧм. А нӧшта ёна томмис пыкӧса висьӧм. Тшӧкыда рак казялӧны том аньяслысь. Тайӧ выль прибор отсӧгӧн артмас сӧмын на пансян тшупӧдын казявны висьӧмсӧ. Это обычная гинекологическая процедура. Артмас бурджыка нуӧдны туялӧмъяс и казявны быд вежсьӧм. Водзын вӧлі жӧ татшӧм позянлун, но тайӧ оборудованиенас нӧшта бурджык. Гинекологическӧй оборудование выльмӧдӧмӧн пансис поликлиникалӧн тайӧ выль во. А колян во воисны выль компьютернӧй томограф, эндоскопическӧй оборудование. А матысса кадӧ тані виччысьӧны рентгеновскӧй маммограф. Наталья Муравьёва, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. Республикаса войтырӧс корӧны отсавны вӧчны туйяс бурджыкӧн. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти регионса ЦУР да стрӧитчан министерство кӧсйӧны юавны йӧзлысь, кутшӧм туйяс оз лӧсявны пода йӧзлы. Быд шыӧдчӧм серти министерствоын, муниципалитетын да ГИБДД-ын зільысьяс котыртасны туясьӧм. Та бӧрын дасьтасны план, мый серти кутасны лӧсьӧдны туйяс, медым на вылын доймаліс этшаджык пода йӧз. Сідз, быдӧн вермас пасйыны кар-сикт, кӧні эм та серти мытшӧд, а нӧшта гижны, мый колӧ вежны. Пасйыны ассьыд ним да телефонтӧ, медым, ковмас кӧ, ЦУР-ын зільысьяс вермисны тіянкӧд йитчывны. Сідзжӧ позьӧ содтыны туйлысь снимокъяс. Шыӧдчӧмсӧ позьӧ ыстыны ӧтуввезйын регионӧн веськӧдлан шӧринлӧн лист боксянь. Ухтаын дӧзьӧртӧм понъясӧс бара на босьтчас кутавны «Добрый город» котыр. Казьтыштам, водзынджык сылӧн удж вылӧ элясис мэрия да карса войтыр. Та бӧрын карлӧн ЖКХ управление аддзысьліс котырӧн веськӧдлыськӧд да кежаліс приютӧ. Посмотрели, как содержатся собаки. Видзӧдлім, кыдзи найӧ уджалӧны, видзӧны понъяссӧ. Бӧрас аддзысьлім гӧгрӧс пызан сайын. Сёрнитчим, мый кутам сэсся кутны топыдджык йитӧд, аддзысьлыны быд тӧлысь, видлавны мытшӧдъяс да вӧчӧм уджсӧ. Сёрнитчыны артмис. Подрядчиклы ӧні колӧ вӧчны отчёт вӧчӧм удж серти. Таысь ӧтдор налысь уджсӧ кутас донъявны республикаса вӧр-ва видзан министерстволӧн общественнӧй инспектор. Их заинтересовало это. Найӧ кӧсйӧны, медым общественнӧй инспектор да ЖКХ юкӧнысь специалист ӧтвылысь видзӧдлісны, кӧні тшӧкыдджыка йӧзсӧ курччалӧны понъяс, ӧд усьласьӧны и понъяс, кодъясӧс лэдзӧны кӧзяинъясыс, и статистикаын пасйӧны, мый найӧ дӧзьӧртӧмӧсь, и МВД сэсся оз вермы аддзыны кӧзяинсӧ. Администрация кӧсйысис сетны детсад да школаясысь сёян коляссӧ приютлы. Паськӧдасны и пемӧс видзанінсӧ. Ӧні сэтчӧ оз ставныс тӧрны. Выль контракт «Добрый городкӧд» кырымалісны март помӧдз. Кыдзи водзын, котырлы колӧ кутны, кодзны пемӧссӧ да бӧр лэдзны. Сыктывкарын пуктісны штамп конверт вылын, мый лэдзисны Коми мулӧн Земскӧй пошталы 150 во тыриг кежлӧ. Юбилейлы сиӧм конверт дасьтісны Россияса пошталӧн корӧм серти. Сылы серпасалісны Усть-Сысольсклысь пошта контора да медводдза маркаяс. Ставнас лэдзисны татшӧм 100 сюрс конверт. Матысса кадӧ найӧс позяс судзӧдны регионса пошталӧн юкӧнъясысь. История Земской почты — это значимая часть истории Коми края. И очень важно, чтобы об этой истории будут узнавать жители республики, посетив выставку Национального музея Республики Коми или взяв в руки такой уникальный конверт. 150 лет назад и сегодня услуги почтовой связи востребованы у жителей, предприятий, организаций республики. Владимир Уйба аттьӧаліс поштаын зільысьясӧс кывкутана уджысь. Ӧд пошталӧн уджыс зэв тӧдчана республикаса войтырлы. Торъя нин налы, коді олӧ ылысь грездъясын. А гӧгрӧс пасъяс кежлӧ татшӧм конвертъяс йӧзӧдӧм лоис нин котырлы бур традицияӧн. Уникальные природные и архитектурные памятники. Нималана инъяс да архитектуралӧн памятникъяс, гӧгрӧс пасъяс тшӧкыда позьӧ аддзыны конверт маркаясысь. Мукӧд кар да странаясӧ ыстӧм бӧрын найӧ висьталӧны миян Коми му йылысь, тӧдмӧдӧны сылӧн мичлунӧн. Нимкодь, мый Земскӧй пошталӧн юбилей кежлӧ артмис лэдзны татшӧм конверт. Содтӧд вӧчисны аслыспӧлӧс штемпель. Во помӧдз быд окотитысь вермас пуктыны штамп конвертъяс вылӧ Сыктывкарса медшӧр отделениеын. Матыстчыны колӧ ӧкмысӧд ӧшиньӧ. Сэк жӧ регионса национальнӧй музейын воссис Усть-Сысольсклӧн земскӧй пошталы сиӧм выставка. Медводдза маркаяс, 19-ӧд нэмся письмӧяс, поштальонъяслӧн снимокъяс да весиг револьвер. Экспонатъяс донъяліс Анастасия Тюрнина. Тайӧ письмӧ вылын 19-ӧд нэм помся земскӧй марка. Сійӧс печатайтлӧмаӧсь виж кабала вылын. Серпас вылас кыдзи карса канпасын ош. Коми гижысь Михаил Лебедев открыткаас гижӧ аслас ёрт Матвей Савельевлы нёбйыны. Тайӧ письмӧсӧ ыстӧмаӧсь Усть-Сысольса земскӧй маркаӧн, кык ура маркаӧн. И лыддьыны кӧ сылысь содержаниесӧ, позьӧ гӧгӧрвоны, коді тайӧ гижӧ Матвейыслы. Зэв неразборчивая гижӧма, коді тайӧ, буква М и нӧшта мыйкӧ сэтшӧм гижӧма. И позьӧ содержание сертиыс тӧдмавны, мый тайӧ гижӧ тӧдчана морт миян Коми мулы Михаил Лебедев. А тайӧ ыджыд сумкаыс пошта новлысьлӧн. 19-ӧд нэм заводитчигӧн вӧчлӧмаӧсь вӧл кучикысь. Музейса зільысьяс серти, лэптыны сійӧс абу кокни. Быттьӧкӧ вот дзик магазинын сулалӧ, но тыдалӧ, мый, конечно, сылӧн уже вӧлӧма кутшӧмкӧ история, кутшӧм туйясті мунӧма. Но вот видзӧдны кӧ сохранность сертиыс, сылӧн зэв бур сохранностьыс, и, ну, прям удивляйтчан, кутшӧм качествоӧн важӧн сійӧ вӧчӧмаӧсь, да? Вот кутшӧм туйясті сійӧ ветлаліс, кутшӧм груз сійӧ новлӧдліс. И сумкаыс ачыс вот тыртӧм на зэв сьӧкыд. Вот кӧнкӧ 10 килограмм ли мый ли, вот ме ӧдва-ӧдва сійӧ кыпӧді, а ачыс пустӧй. Усть-Сысольскын пошталӧн история заводитчис 1830-ӧд воын. Кор карын воссис пошталӧн медводдза контора. Письмӧяс вайисны уезднӧй Усть-Сысольскӧдз, а сэсся ыстісны сикт-грездӧ. И сӧмын 1872-ӧд воын земскӧй управа котыртіс ас пошта юкӧн. Тайӧ земскӧй управалӧн стрӧйба. Буретш земство ас кадӧ отсаліс Усть-Сысольскын восьтыны медводдза пошта. Сійӧ вӧлі неуна ылынджык, Спасскӧй да Покровскӧй уличаяс туйвежын. Ӧні тайӧ Советскӧй да Орджоникидзе туйвеж. А сэки нёль морт новлісны корреспонденция гырысь сиктъясӧ. А водзӧ письмӧ да посылкаяс ыстісны грездъясӧ. Поштальон уджыд вӧлі сьӧкыд. Та вӧсна аскӧдныс найӧ босьтісны кинжал да револьвер. А татшӧм утюгӧн косьтывлісны кӧтасьӧм письмӧяс. Шперлинг амбарнӧй весы тшӧтш гежӧд экспонат. Сійӧс вӧчисны Польшаын, а вӧдитчисны Россияса поштаясын. Ас кадӧ тайӧ весысӧ мавтлӧмаӧсь краскаӧн. Но музейын зільысьяс окотитӧны реставрируйтны важ эмбур. Выставка сьӧлӧм вылас воас Усть-Сысольсклысь история радейтысьяслы. Да и налы, коді чукӧртӧ маркаяс. Пасъя, миянлысь донъялӧны мир пасьтала, мыйла найӧ зэв нин гежӧдӧсь. Анастасия Тюрина, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал. Талун тырис 63 во, кыдзи пӧгибнитіс Дятловлӧн группа. Кольӧм нэмся 59-ӧд воын, февраль мӧдӧд лунӧ, Игорь Дятловӧн веськӧдлӧм улын туристъяслӧн котыр пӧгибнитіс Войвыв Уралын. Уна во некод стӧча эз вермы шуны, мый лоис туристъяскӧд. Ӧткымынӧн вӧлі шуӧны мыжаӧн военнӧйясӧс да весиг НЛО. 20-ӧд воын Генпрокуратура котыртіс выль туясьӧм. Сійӧ петкӧдліс, мый туристъяс пӧгибнитісны керӧсысь лым лэччӧм вӧсна. Мыйла йӧз воӧны землячествоясӧ, пырӧдчӧны ӧтувъя уджтасъясӧ да мый тайӧ сетӧ йӧзыслы. Талы сёрнитісны миян уджъёртъяс «Ми тані олам» уджтасын. Гӧсьтъясӧн вӧліны Вуктылса землячествоысь аньяс Надежда Орешкина да Раиса Кравченко. Сёрни муніс том землячество сӧвмӧдӧм йылысь. Аньяс пырӧдчӧны быдсяма общественнӧй уджӧ. Сідз, Раиса Ивановна чукӧртӧма вермытӧмъясӧс да новлӧдлӧма найӧс юркарса медся тӧдчана инъясӧд. Йӧзыс уна во олӧмаӧсь Сыктывкарын, но не ӧтчыдысь на абу вӧвлӧмаӧсь Национальнӧй галереяын, вичкоясын, театрын да уна мукӧдлаын. Новлӧдлі найӧс быдлаӧ экскурсия вылӧ да монастырьясӧ и музейясӧ и церковьясӧ, театръясӧ. И менам вӧлі телефонъяс, адресъяс, ну, тӧда вӧлі. А, ставныскӧд нин вӧлі коркӧ сёрнитчӧма, да? Да, тӧдсаяс уже вӧліны да, думайта да. Тайӧ йӧзсӧ тоже колӧ новлӧдлыны, мед аддзыласны да тӧдмаласны музейяссӧ да мый да театръяссӧ, кодӧс кытӧн абу на вӧлӧмаӧсь. Сэсся предложиті, мися, вай ветлам Национальнӧй галерея, например, коді эз вӧв. Прямо зэв окота пырысь мунісны йӧзыс, видзӧдісны прямо сэтшӧм интереснӧ, заинтересованнӧя. И сэсся пондім, заводитім да сійӧ, вот джыннас ми 17 экскурсия вӧчим. Ачым, асьным автобусӧн кар пыр да Выльгортӧ да танжӧ матін. Быдлаӧ заранее столько куимысь ветлім, мыля ыджыд, вылті ыджыд группаяснас оз позь, а дасыд морт кымын ӧтчыдсӧ колӧ позьӧ. Передачасӧ позьӧ видзӧдны быд лун веськыд эфирын, 12 час да джынйын. Повторыс мунӧ 6 час рытӧ. Уджтассӧ позьӧ аддзыны и ВКонтактеысь, Юрганлӧн лист бокысь да сайтысь. Та дырйи позьӧ пырӧдчыны сёрниӧ да сетны юалӧмъяс, мый тіянӧс та серти майшӧдлӧ. Сыктывкарса «Строитель» бара на чуймӧдіс. Тайӧ сійӧ ыджыд тшӧтӧн ворсіс Мурманскын. А неважӧн юркарса котыр куим-вит тшӧтӧн ворсіс Улыс Новгородысь «Стартлы», мый сулалӧ турнирлӧн таблицаын улыс тшупӧдас. Игра для нас получилась тяжёлой, да, мы, наверное, её поделим. Ворсӧмыс миянлы вӧлі зэв сьӧкыд. Юкам сійӧс кык тайм вылӧ. Медводдзаас йиыс вайис уна мытшӧд. Мач эз кӧсйы тюрны. А мӧд таймын ыркнитіс нин. Йиыс лоис бурджык. Но миян спортсменъяслӧн эз артмы тувйыштны унджык гол. «Строительлы» витӧд ворсӧм бӧрын лоӧ сьӧкыдджык веськавны плей-оффӧ. Мышкас сылы лолалӧ Ульяновскысь «Волга». Костыс сӧмын кык очко. А сэк кості командаяс паныдасясны нин Ульяновскын февраль нёльӧд лунӧ. И талун менам ставыс. Видзӧй асьнытӧ да новлӧй йӧза инын маскаяс. Став бурсӧ тіянлы.